Kuh bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, yom kuh kơ bôl boăl 'nhŏng oh jê̆ taih. Bơnê Kră Yang Ƀok Kei-Dei ăn bơ̆n năm 'nao plơ̆ng bơ̆n đei pơhrăm ƀar ƀai. 'Nâu ƀai mă pêng, jing mă pêng bơ̆n đei pơhrăm hơdai nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Na, lăm âu, wă hơdrol kơ pơhrăm 'nâu bơ̆n đei pinh băl thoi âu. Ih kuăng lei mă ih dit? Ih tơl kơdih lăng, âu hăn tơl lăm chăl arih bơ̆n kuăng lei mă dit? Na, gơ̆p lăng ih kuăng lei mă gơ̆p lăng ih, na, minh 'nu bơngai dit? Na, ih hăm mơlâu ưh kơ gơ̆p dah gơ̆p khan ih bơngai dit? Năm bơngai jang hơdai lu bơngai dit noh, jơhngơ̆m ih hăm hiôk ưh? Na, bơngai hiơ̆ dit noh, hăm Ƀok Kei-Dei noh, tơdrong noh thoi yơ? Lei na, nơ̆r apinh tuch luch noh: Kră Yang Yêsu Krist lăng ih dit Sư thoi yơ? Na, dit dah hiơ̆ hin noh, hăm yoch ưh? Noh bơih nơ̆r apinh kơ lơ tơpă mơ̆n jơ phŭt 'nâu. Lei inh păng đĭ đăng bơ̆n bơih hơlen kơ̆l ƀai lăm jơ phŭt 'nâu, khan hiơ̆ dah dit. Đei pêng tơdrong kiơ̆ kơ nơ̆r Kră Yang Sư bơtho lăm sơ̆p hla ar Philip chăl 2 trong 14. Inh pinh đŏk kơ bơ̆n nơ̆r 'nâu, na inh kư̆m thim nơ̆r tŏ sĕt, yua kơ tơblang kiơ̆ kơ nơ̆r Yuăn, nơ̆r Bơhnar sư kư̆m đei ưh kơ lei lăi. Lei na inh đei pinh mơ̆n thoi âu. Lăm sơ̆p ar Philip na inh pinh tơplih tŏ sĕt bơ̆n nơ̆r hơtuch 'nâu. Đei chih thoi âu sĕn: Mă pơm tơdrong kiơ kiơ iĕm 'nĕ kơ jŏk, 'nĕ kơ dit. Nơ̆r Yuăn sư khan: Phàm làm việc gì, chớ nên lầm bầm và lưỡng lự. Mă pơm tơdrong kiơ kiơ iĕm 'nĕ kơ jŏk, 'nĕ kơ dit. Lei bơ̆n pơhrăm pêng tơdrong lăm jơ phŭt 'nâu. Mă minh hơdrol hloh: Thoi yơ wă khan bơngai hiơ̆ dah bơngai dit? Thoi yơ wă khan bơngai hiơ̆ dah bơngai dit 'nâu? Lăm âu sư đei ƀar tơdrong iĕ mơ̆n lăm minh tih 'nâu. Mă minh, wă khan bơngai ưh kơ tam lơ wơ̆t kiơ̆ thoi jơ pơkă. Tơgia bơ̆n hơkŭm 7 jơ. Mă lei mưh bơ̆n năm 7 jơ kua bơih. Bơ̆n bơngai mă chông hơnhăk, bơ̆n bơngai chấp sự kơ lĕ, dah mă thầy bơtho, dah ƀok bơtho, dah lu bơngai wei lăng, bơ̆n năm hiơ̆ dit noh. Noh minh tơdrong mă bơ̆n ƀôh wă khan jơ pơkă mă lei ưh kơ tam trŏ kơ jơ pơkă, noh dĭng hiơ̆ dit bơih. Tơdrong Ƀok Kei-Dei Sư pơkă Sư jah pơm akeh. Kră Yang Sư ưh kơ wă inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n pơm hiơ̆ ôh. Tơdrong bơ̆n pơkă bơ̆ năp Sư thoi yơ noh, wă kơ bơ̆n pơm mă akeh thoi noh mơ̆n. Lei na Kră Yang Sư wă khan, Sư ưh kơ wă kơ bơ̆n ưh kơ tam jơ ôh. Sư wă kơ bơ̆n ling lang tam jơ pơkă thoi mă Sư wă. Lei na, noh wă khan bơngai hiơ̆ dit noh sư ưh kơ tam kơ jơ pơkă. Inh ưh kơ nhăm kơ bơ̆n minh 'nu bơngai bu ôh, kơplah inh klah song ƀai 'nâu. 'Nâu kư̆m bơtho kơ inh kơdih mơ̆n, wă kơ inh lăng gĭt găl kơ jơ năr inh jah tam đơ̆ng tơdrong jơ pơkă noh. Noh mă minh. Mă ƀar dơ̆ng: Tơdrong thoi yơ wă khan hiơ̆ dit 'nâu? Mă ƀar 'nâu khan tơdrong juăt hơdrô̆ ưh kơ kiơ̆ kơ tơdrong tơpôl. Bơ̆n băt, bơ̆n phải đặt tơdrong tơpôl noh hloh kơ tơdrong cá nhân bơ̆n kơdih. Yua kơ bơ̆n mơ̆t lăm tổ chức bơih, bơ̆n kăl kơ kiơ̆ tổ chức noh. Dang ei tơdah bơ̆n jang công ty, công ty đề ra jơ năr jang, jơ năr pơdơh, vân vân. Chĕng lăng lu bơ̆n kư̆m đei kăl kơ kiơ̆ kơ khuôn mẫu đơ̆ng lăm công ty noh mơ̆n. Lăm khul bơngai lui bơ̆n kư̆m lăi mơ̆n. Bơ̆n dan bơih jơ mă lei phŏ kơnh ưh kơ tam jơ lơ dêh. Pinh bơ̆n sắp xếp tơdrong jang pơm liơ. Tơdrong juăt hơdrô̆ bơ̆n, ô bơ̆n juăt kơdih hơdrô̆ bơ̆n. Mă lei bơ̆n ƀih tơpôl bơih, bơ̆n khŏm kiơ̆ kơ bơngai tơpôl. Sư wă thoi yơ noh, bơ̆n kư̆m đei kiơ̆ thoi noh, hơdai pơdrơ̆ng băl bơih thoi ei. Lei 'nâu khan, bơ̆n 'nĕ kơ dan tơdrong juăt tơpôl noh hơla kơ tơdrong juăt mă lu bơ̆n kơdih. Bơ̆n kăl kơ hơmet bơ̆n kơdih, kiơ̆ kơ đúng kơ tơdrong juăt tơpôl. Bơnê Kră Yang Ƀok Kei-Dei, noh đei phần mă minh. Phần mă ƀar bơ̆n đei pơhrăm hơdai lăm jơ phŭt 'nâu. Đơ̆ng tơdrong dit 'nâu, ba ăn tơdrong kiơ? Mă minh hei khan thoi yơ bơngai hiơ̆ dit. Na mă ƀar noh, đơ̆ng tơdrong hiơ̆ dit 'nâu, ba ăn kơ tơdrong kiơ? Lăm âu sư kư̆m đei minh ƀar tơdrong mơ̆n, lăm âu. Mă minh nơh, wă khan ưh kơ đei bơngai bu dah tơpôl hơyơ wă kơ bơngai dit ôh. Wă đơ̆ng bơ̆n hiơ̆ dit nơh, bôl boăl lăng bơ̆n sư lăm tơhngơ̆m sư, sư ưh kơ gan wă kơ bơ̆n ră. Yua kơ nơ̆r sư ưh kơ pơ̆n tơlĕch đĕch. Lăm tơhngơ̆m sư đei, sư ưh kơ hiôk, ưh kơ iă kơ lu bơngai mă hiơ̆ dit. Lei yua kơ sư ưh kơ pơ̆n tơlĕch. Yua kơ, ô, bơngai noh đei chức, đei quyền thoi yơ nơh sư ưh kơ pơ̆n tơlĕch ôh. Mă tơpă lăm tơhngơ̆m sư nơh, sư wă kơ bơngai noh đúng jơ ngăl. Lei nhĭk mă krao khan tơgŭm kơ lu ƀok bơtho, thầy bơtho. Pơm liơ wă kơ bơ̆n yua jơ năr 'lơ̆ng trŏ bơ̆ năp Ƀok Kei-Dei. Bơ̆n pơma minh đĕch pơkă, bơ̆n chu iŏk nơ̆r pơkă noh, bơ̆n krao khan apinh Ƀok Kei-Dei. Bơ̆n dan nơ̆r bơ̆n pơkă dôm jơ noh, bơ̆n gĭt găl thoi noh, na bơ̆n gơh năm ƀlep trŏ kơ jơ. Tơdrong hiơ̆ dit 'nâu, đei bơngai nai, wă khan sư lăng bơ̆n hiơ̆ noh, sư ưh kơ hiôk tơpă lăm tơhngơ̆m. Lăm tơhngơ̆m sư ưh kơ pơ̆n khan. Mă lei lăm tơhngơ̆m sư ưh kơ hiôk ôh. Sư ưh kơ pơ̆n khan kơ bơ̆n păng tơmăt. 'Nâu mă lei tơdrong glăi tơduă kon bơngai bơ̆n. Tơdrong glăi kon bơngai bơ̆n wă khan. Tơpă mơ̆n, inh ƀôh lăm tơring Bahnar bơ̆n hui dêh kơ bơngai pơ̆n chrih khan ô 'nâu minh 'nu bơngai dit, minh 'nu bơngai thoi âu thoi to. Mă lei ăn dah bơ̆n hŏk pơhrăm, dah bơ̆n lăng kơ arih lu kon kông mơ̆n, tơ yă khul nai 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 nơh, phŏ sư dah pơ̆n khan. Yua kơ liơ dit, athei pơm liơ wă kơ đŭng jơ biơ̆ nơh. Inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n, pơm liơ bơ̆n ƀôh bơih, nơ̆r Ƀok Kei-Dei sư chih lăm sơ̆p hla bơar Samuel mă 2 chăl 20 trong 5 nơh. Amasa nơh, minh 'nu bơngai mă ƀok kuan tih mơ̆n. Ƀok Đawit athei sư jah krao khan kiểm tra lại quân lính, kiểm tra lại dân số, sư pơm ưh kơ jah đang, tơluch sư kư̆m lôch. Yua kơ ƀok Yôap lôch mơ̆n. Lei 'nâu khan ƀôh tơdrong mă Kră Yang sư ưh kơ wă kơ minh 'nu bơngai dit ôh. Kră Yang sư wă kơ minh 'nu bơngai kơchăng krăng, yak năm kiơ̆ trong Ƀok Kei-Dei tơpă. Kiơ̆ trong Ƀok Kei-Dei nơh sư wă kơ bơ̆n đĭ jơhngơ̆m bơ̆n hơdai hăm tơdrong jah kuăng kơchăng. Yua Kră Yang sư ưh kơ đei wă hiơ̆ ôh, sư tơgŭm bơ̆n. Lăm sơ̆p hla bơar Hơri So 70 trong 5 nơh, nơ̆r Ƀok Kei-Dei sư khan: Kơplah inh hơnat hơnot, mat tat inh krao Kră Yang inh, apinh ih dŏng tơgŭm inh. Kră Yang sư tơgŭm ưh kơ đei hiơ̆ ôh. 'Nâu wă khan Kră Yang sư ưh kơ đei hiơ̆ ôh, wă khan sư ưh kơ đei dit ôh. Kră Yang sư hơbĕch hơbal, bơ̆n krao khan apinh sư Kră Yang Ƀok Kei-Dei, sư tơl tơwih kiơ̆ thoi nơ̆r sư đei bơtho pơkă. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, noh mă mônh. Mă ƀar dơ̆ng. Wă khan mă minh hei tơdrong bơ̆n hiơ̆ dit noh bơ̆n băt bơ̆n ưh kơ đei bơngai bu wă kơ minh 'nu bơngai hiơ̆ dit ôh. Mă ƀar nơh, tơdrong dit noh, hiơ̆ noh, bơ̆n glăi hăm Ƀok Kei-Dei. Tơdrong glăi hăm Ƀok Kei-Dei 'nâu, bơ̆n ƀôh Ƀok Kei-Dei bơih, sư wă khan ưh kơ đei layơ hiơ̆ dit ôh. Sư chông ba lu bơngai Israel lĕch đơ̆ng Êgiptơ nơh, sư athei lu noh năm hrĕnh tĕnh. Wă khan sư ưh kơ wă kơ lu noh năm hiơ̆ rŏk trong ôh. Lei bơ̆n ƀôh lăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei kư̆m chih mơ̆n. Ƀok Kei-Dei dŏng ƀok Lot đơ̆ng pơlei Sôđôm nơh. Sư ưh kơ wă ƀok Lot hiơ̆ ôh. Na ƀok Lot sư wă khan sư wă năm wă ưh, wă năm ưh, tơluch Ƀok Kei-Dei yua linh jang 'lơ̆ng sư dui ƀok Lot lĕch hlôi đơ̆ng pơlei Sôđôm nơh. Lei 'nâu bơ̆n băt kơ tơdrong Kră Yang sư wă kơ inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n, bơ̆n huay kơ hiơ̆ dit ƀơ̆t năp Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Lăm Hơri So 70 trong 1 sư khan: Ơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, tĕnh jah dŏng pơklaih inh. Kră Yang tĕnh jah tơgŭm inh. Tĕnh jah dŏng, tĕnh jah tơgŭm inh. 'Nâu nơ̆r Ƀok Kei-Dei wă kơ inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n. Lei nơh, dah bơ̆n dit 'nâu, bơ̆n ưh kơ chu yom Ƀok Kei-Dei tơpă. Bơ̆n ưh kơ pơyom Ƀok Kei-Dei tơpă. Bơ̆n ưh kơ pơyom tơduă kon bơngai bơ̆n. Bơ̆n ưh kơ pơyom Ƀok Kei-Dei. Wă kơ bơ̆n na trung tâm, bơ̆n na số 1 lăm tơdrong bơ̆ jang, bơ̆n mơ̆ng bơ̆n pơm liơ bưh, mă lei noh ưh kơ trŏ ƀơ̆t năp Ƀok Kei-Dei. Yua kơ đei luật cao hơn nơh, luật Ƀok Kei-Dei. Apinh Ƀok Kei-Dei tơgŭm inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n. Noh mă ƀar. Na mă pêng nơh, tơdrong hiơ̆ dit nơh ưh kơ ư-ang kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Yang kơnê̆ wă inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n hiơ̆ dit. Mă lei Ƀok Kei-Dei sư wă inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n jah hrĕnh tĕnh bơ̆ jang. Thoi noh bơih, pơm liơ, apinh Kră Yang tơgŭm mơnat kơ inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n. Lu bơ̆n bơih, ƀơ̆t hơnăp Kră Yang Ƀok Kei-Dei bơ̆n bơ̆ jang. Bơ̆n hiơ̆ dit noh, noh ưh kơ ư-ang Ƀok Kei-Dei ôh. Kră Yang ưh kơ tơdrong hơdăh, tơdrong mơnhal pơchrang hơdăh, nơ̆r Yuăn mă vinh hiển nơh. Chúng ta chậm trễ là không làm vinh hiển Đức Chúa Trời đâu. Thoi noh inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n pơm liơ bơ̆n gơh jah hrĕnh tĕnh bơ̆ jang kơ Kră Yang trŏ kơ jơ Ƀok Kei-Dei sư pơkă dan. Lăm Markôs chăl 2 trong 11: Inh khan kơ ih, jah iung bĕ, chĕp anhŭn ih brŏk tơ hnam. Jah iung bĕ. 'Nâu minh 'nu bơngai hơwen hơwo, puăn 'nu buăl sư tung, câu chuyện 'nâu bơ̆n kư̆m tai băt. 'Plah Kră Yang Yêsu Krist khan kơ sư klaih bơih, sư jah iung wih đơ̆ng noh bĕ. 'Nâu wă khan Kră Yang sư ưh kơ wă minh 'nu bơngai bu mă hiơ̆ dit ôh. Sư wă bơngai noh jah tĕnh hrĕnh. Bơnê Ƀok Kei-Dei. Lei mă pêng nơh, 'nâu tơdrong trong wă kơ bơ̆n gơh hlôi đơ̆ng tơdrong dit 'nâu. Mă pêng tih nơh: Pơm thoi yơ wă kơ huay pă đei hiơ̆ dit? Đei pêng tơdrong bơ̆n kăl kơ pơm wă kơ bơ̆n huay kơ hiơ̆ dit 'nâu. Mă minh, athei gơnang kơ Kră Yang tơgŭm bơ̆n. Noh mă minh. Mă minh wă khan, athei gơnang kơ Kră Yang tơgŭm bơ̆n. Lăm Hơri So 40 trong 17 nơh, nơ̆r Yuăn khan: "Còn tôi là khốn cùng và thiếu thốn. Dầu vậy Chúa tưởng đến tôi, Chúa là sự tiếp trợ tôi, là Đấng giải cứu tôi, Đức Chúa Trời tôi, xin chớ trễ huỡn." Wă khan pinh ih tơgŭm inh 'nĕ kơ hiơ̆. Lei 'nâu wă khan pinh Kră Yang tơgŭm inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n, wă kơ bơ̆n huay kơ hiơ̆ ƀơ̆t hơnăp Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Pinh Kră Yang đĕch. Tơdrong dit bơ̆n, bơ̆n juăt kơ dit bơih. Minh wơ̆t dit, kơnh ƀar wơ̆t dit, kơnh pêng wơ̆t dit, puăn wơ̆t dit, lơ wơ̆t dit. Lu bơ̆n ưh kơ kĕ ôh, bơ̆n juăt thoi noh jing bản chất kơ bơ̆n thoi noh bơ̆n ưh kơ kĕ. Lei bơ̆n gơh pinh Kră Yang Yêsu tơplih tơdrong bơ̆n, đơ̆ng bơ̆n minh 'nu bơngai dit, jing minh 'nu bơngai jah tĕnh kuăng. Lei 'nâu Kră Yang wă kơ inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n. Bơ̆n kăl kơ gơnang kơ Kră Yang Yêsu bơ̆n. Sư ăn Yang 'Lơ̆ng Sư mơ̆t pơgơ̆r jơhngơ̆m bơ̆n. Păng kơ bơ̆n gơh tơplih ming tơdrong hiơ̆ dit bơ̆n. Lei 'nâu mă minh. Mă ƀar nơh, athei pơgŏ kơdih kâu. Mă minh ei bơ̆n khan, athei gơnang kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, noh mă minh. Mă ƀar nơh, athei pơgŏ kơdih kâu, wă khan kỷ luật kơdih kâu. Đei bơ̆n pơhrăm tơ hơnih hơyơ nơh. Đei tơdrong kỷ luật kơ inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n. Tơdrong pơgŏ kơdih kâu 'nâu wă khan bơ̆n pơkă ƀơ̆t hơnăp Kră Yang Ƀok Kei-Dei bơ̆n kuă pă dit bơih. Bơ̆n pơkă ƀơ̆t hơnăp Kră Yang Ƀok Kei-Dei bơ̆n kuă kơ dit, noh kăl dêh. Lei nơh lăm Ƀok Bơtho chăl 5 trong 4: Tơdah ih đei pơma pơkă hăm Kră Yang Ƀok Kei-Dei, athei jah pơm pơkeh nơ̆r pơkă noh. Yua kơ lu bơngai kơtul ưh kơ đei pơm kơ Kră Yang lăp đon, lei jah pơkeh nơ̆r ih pơkă noh. Lei nơh, pinh Kră Yang tơgŭm inh hơdrol hloh, wă đơ̆ng klaih song 'nâu inh răk nơ̆r Ƀok Kei-Dei, năm huay pă dit. Păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n bơngai mă đei mơ̆ng kơtơ̆ng inh klaih song 'nâu, mă bơ̆n huay kơ dit ƀơ̆t hơnăp Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Lei nơ̆r pơkă bơ̆n ôh, jơ phŭt 'nâu 7 jơ bơ̆n năm akŭm. Lei bơ̆n năm ƀlep kơ jơ noh mơ̆t, noh bơ̆n kŭp kuh Ƀok Kei-Dei. Mă loi hloh dơ̆ng lu bơngai bơtho, lu thây bơtho, ƀok bơtho, tơdah bơ̆n mơ̆ng kơtơ̆ng ƀai 'nâu, tơpă mơ̆n bơ̆n kăl kơ pơm kơmĭn 'lơ̆ng lăm tơdrong 'nâu. Lei nơh, wă khan pinh inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n pơgŏ kơdih kâu, kiơ̆ nơ̆r Yuăn mă kỷ luật, kỷ luật bơ̆n kơdih. Bơ̆n đei bơih jơ tơdrong arih bơ̆n, kư̆m đei bơ̆n bơ̆ jang Ƀok Kei-Dei, đei tơdrong arih chŭn mir, âu to nai đei mơ̆n. Tơdrong tơpôl ưu tiên hơdrol hloh. Bơ̆n kơdih kâu bơ̆n đơ̆ng rŏng. Bơ̆n 'nĕ ưu tiên kơ bơ̆n hơdrol, gơ̆p tơ to gô bơ̆n pă kĕ. Noh minh tơdrong glăi tih dêh. Pinh Kră Yang tơgŭm inh păng đĭ đăng bơ̆n. Noh mă ƀar. Mă pêng nơh, athei băt gĭt kơ tơdrong ayơ mă kăl hloh, tơdrong ayơ hơdrol, tơdrong ayơ đơ̆ng rŏng. Athei băt kơdih tơdrong ayơ kăl hloh, tơdrong ayơ mă hơdrol, tơdrong ayơ đơ̆ng rŏng, bơ̆n kăl sắp xếp thứ tự. Lei nơh, Kră Yang Sư ưh kơ wă inh păng đĭ đăng bơ̆n dit ôh. Lăm Hri Sô 119 trong 60 nơh, nói rằng: Tôi lật đật, không chậm trễ mà gìn giữ các điều răn Chúa. Đei nơ̆r Ƀok Kei-Dei bơih, jah pơm mă tĕnh hloi ưh kơ đei hiơ̆ bơih. Tôi lật đật không chậm trễ, wă khan inh yak năm hloi bơih đơ̆ng kơtơ̆ng mơ̆ng nơ̆r Ƀok Kei-Dei 'nâu. Lei lăm ƀai 'nâu inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n, bơ̆n kăl kơ yak năm hloi đơ̆ng mơ̆ng kơtơ̆ng ƀai 'nâu. Noh bơih pinh kơ đĭ đăng kơ lu thây bơtho, ƀok bơtho, kră hnam yang lăm tơring Bơhnar bơ̆n. Bơ̆n dit, bơngai lui sư ưh kơ pơ̆n khan tơ măt ôh. Mă lei lăm jơhngơ̆m sư ưh kơ lăp đon kơ bơ̆n. Jơhngơ̆m sư ưh kơ hiôk yua kơ bơ̆n ưh kơ tôn trọng lui sư. Bơnê Ƀok Kei-Dei, bơnê kơ Ƀok Mục sư Pơh, wih brŏk tơ Ƀok Kei-Dei bơih. Minh wơ̆t sư pơma nuh hăm inh thoi âu sư khan: Ơ sâu, inh roi kơ sâu thoi âu. Sâu hơdrin năm mă đŭng jơ hơ, 'nĕ kơ năm hiơ̆. Sâu năm hiơ̆, gơ̆p ưh kơ pơ̆n chrih kơ sâu ôh. Mă lei lăm jơhngơ̆m gơ̆p ưh kơ pŭn, ưh kơ đei hiôk lăm jơhngơ̆m gơ̆p ôh. Lăm jơhngơ̆m gơ̆p ưh kơ iă kơ sâu, tơdah sâu năm ưh kơ trŏ kơ jơ. Sâu kăl kơ pơm kiơ̆ nơ̆r Ƀok Kei-Dei, kăl kơ pơm kiơ̆ kơ jơ pơkă, noh đei trong pŭn hiôk. Noh ƀai bơtho nhắc nhở ăn kơ inh, sư wih brŏk Ƀok Kei-Dei bơih. Mă lei nơ̆r sư ấn tượng dêh kơ inh thoi noh. Tơdrong arih Ƀok Mục sư Pơh, sư năm kư̆m đŭng jơ dêh. Sư 'nu bơngai kră. Mă lei năm akŭm lơ wơ̆t, ƀôh sư năm hơdrol hơnơ̆ng ling lang, yua kơ sư pơm kiơ̆ nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Lei 'nâu bơngai yak hơdrol kơ lu bơ̆n, sư yak keh đang hloi thoi noh. Lu bơ̆n hiơ̆ lei dit tơ ei. 'Nâu nơ̆r pinh inh păng đĭ đăng bơ̆n gơnang kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, gơnang kơ Kră Yang Yêsu Krist, Sư gơh tơplih bơ̆n. Bơ̆n ưh kơ kĕ ôh, băt Kră Yang Sư oei hơdai dŏng tơgŭm. Tơdah bơngai bu kuă kơ hiơ̆, pă bơih inh ưh kơ 'maih hiơ̆, pinh Ih mơnat kơ inh, dŏng tơgŭm inh gơh năm đŭng. Pinh Ih tơplih ming tơdrong arih inh, wă inh lăng gĭt kơ jơ tơpôl, kăl hloh kơ jơ inh hơdrô̆. Tơdah bơ̆n krao khan đĭ jơhngơ̆m, inh lui ngeh kơ Yang Yêsu Krist, Sư ăn Yang 'Lơ̆ng Sư dŏng tơgŭm bơ̆n kĕ jei đơ̆ng tơdrong. Huay pă dit bơih, huay pă hiơ̆ bơih, wă kơchăng đŭng kơ jơ lăm tơring Bơhnar bơ̆n rai 'net. Dah bơ̆n băt gĭt kơ jơ, bơ̆n tơdrong arih kơ 'net tơpă. Ling lang ưh gĭt kơ jơ, tự do mă bơ̆n wă, kơ đei kỷ luật, lei tơdrong arih bơ̆n rai đunh rai lŭch. Pinh Ƀok Kei-Dei tuh ăn pŭn hiôk đĭ đăng lu bơ̆n. Amen.